Jåå, moin, följkens, hartlik wäljkiimen tu Nordfriisk Teooters wiideoblog, önjtwasche ål numer 8, wat rånt e tid. Än diling wal ik gåns kort iinjsen am üüs stipe snååke. Dåt heet uk en aktuälen grün, en bili lukliken grün, weeram ik en lait fernäid ban diling. We füngen boose foon e Frasche Rädj, dåt üüs stipe for jarling, weerfoon we sunt e 1. januar, 1. önj e ismoune laawe as teooter, önjtwasche gödjkånd san. Än ai bloot dåt, we mönje uk, iir we di bewiligungsbeschiis önj e hönj hüülje, ål ma't projekt, ålsü ma üüs teooterprogram begane. Än dåt heet en wichtien äädergrün for üs. Jam fålt flicht ål ap, we hääwe diling di 1. april, ik hoow ai, dåt et en aprilscherz as. Ouers dåt iir låpt je ål sunt hu moune, än weerfoon betååle we äintlik üüsen lüünj tum baispal unti e lii for looger, wärkstää, uk wan't önjt uugensteblak ai brükd wårt, schan we je likes deerfor betååle, än uk for kontoor än sü wat åles, ööwingsrüminge, än deer laawe we åltens da jarste moune foont iir foon flicht restgiilj foon leest iir, wat we tubääg betååle schan, ouers dåt jarst dan koone, wan we dåt giilj for jarling füngen hääwe. Än dåt wus for ålem leest iir e situatsjoon, deer schöljn we foon priwoote kredite foon üüs äine önjstalde, ålsü foon üs, wat we bai't teooter årbe, ouerlaawe, än we snååke deer foon huuge fjouerstääsie söme, ålsü mehrere duusend euro, wat we liie schöljn, deerma we ouerhood as teooter årbe koone, än dåt as en tustånd, weer we oofting deeraw haanewised hääwe, än wat ham irgendwie ai änert. Deertu häin we uk åltens e frååge, riin ruchtlik mötj hum goorniinj giilj for dåt projekt ütdüünj, iir hum di bewiligungsbeschiis önj e hönj hålt. Deeram san we luklik, dåt et diling uk heet, we mönje ål awforie ma't projekt begane, dåt nååmt ham aw ferwåltungstjüsch vorzeitiger Maßnahmenbeginn. Än dåt san for üs as teooter wichtie än gouwe infos, än we seede foole tunk tu ål da, wat jam deerfor inseet hääwe, dåt et möölik as, ålsü tu üüs politische fertreesinge, tu Frasche Rädj, än natörlik tu Fru Grütters önj Berlin, e Bundesbeauftragte für Kultur und Medien. Jåå, weerfoon laawe we? Hü as dåt äintlik strukturiird? Än ik toocht, dåt as en gouwen önjlås än snååk deer iinjsen am. Dåt teooter, di teooterferiin, di fäit goorniinj stipe, nul, nada, än deer laawet wörklik ålet bloot üt spende än foon lasmootekontingent. Dåt bedråft tum baispal dåt gånse organisiiren foon lasmootefersoomlinge, stjördrååwene, et årbe foon e riin geschäftsfääring foon e feriin, käärkoostinge, üüsen formoon tum baispal laawet önj Hamborj än åles. Dåt åles wårt döör spende. Än deer mötj ik uk for ålem månche üt et stjör foole tunk seede, wat oofting giilj spende, as tum baispal käärkoostinge. Än da lasmootekontingente. We brüke lasmoote, we laawe foon lasmoote, följkens. Än ouers foue we bundesstipe, ålsü stipe üt da projektmadle for frasch manerhäid, wat sü 300.000 euro üt Berlin san. Deer san we ma en gruten bunke bai. We finansiire üüs önjstalde, künstlerisch liitjing, et teooterprojekt seelew, döör tou bundesprojekte önjt gehiilj, dåt iinj tuhuupe ma e Friisk Foriining, ouers önjt gehiilj gungt dåt am en söme foon 80.000 euro önjt iir. Dåt hiirt ham flicht foole önj, wan we bloots 300.000 euro foue, ouers we schan deerfoon betååle. Önjt gehiilj ferfäige we önjt teooter am 40 årbesstüne aw orntlik niveau. Twanne deerfoon schan for jare bönche studiire, än also dåt wårt betååld: lüünj, 40 stünne lüünj önj e waag, ferdiild aw trii hoode. En kantoor, loogerstää, wärkstää, et njüten foon spalteele, än natörlik, wan we produksjoon heewe, dan wårde üüs schauspalere betååld. Önj e räigel as ööwingsliidjerpauschale, wan we deer uk pädagoogisch müülj ääder heewe, bai kunst gungt dåt luklikerwis. Uk dåt wårt åles foon da deere 80.000 euro betååld. Åle kostüüme, ål technik, apbagen, oufbagen, technik, jåcht, toontechnik, dåt gånse Equipment, wat huum stäis wider kuupe schal, ouer dåt sü wat uk, foralem wan huum iinjsen deer apfjart än iinjsen deer apfjart, sü wat gungt je uk önjstöög. Åles dåt wårt foon da deere 80.000 euro önjt iir betååld. Åles, wat di feriin betreeft, mönje we deerfoon ai betååle. Di feriin schal, also eentlik dåt gånse rååmekonstrukt, wat we brüke, deerma we ouerhood teooter mååge koone, deerma we ouerhood projäkte insäke koone, ål dåt finansiirt ham wörklik bloot döör lasmoote än priwoote spände. Wan jam lasmoot wårde wan bai üs, än we brüke nüsi lasmoote, dan heewe jam en möölikhäid aw üüs hüsesid www.teooter.de unti jam schriwe me en e-mail, info@teooter.de, na, as dåt speegelferkiird, eegål. info@teooter.de, dan koone jam deer lasmoot wårde, koostet 15 euro önjt iir, also wörklik en fermöögen, än följk wårt önjlååsid tu arks premiere än tört niinj koord kuupe, koon deer amsunst rin. Wichti for üs san lasmoote eewen foralem uk deeram, ouer dåt gånse giilj, wat ham sü bewäägt bai da frasche, deer wårt önjtschååsd önj e Frasche Rädj, deer wårt e gånse politik mååged foon da frasche, än deer mönje we ai as lasmoote baitreese. Dåt heet di Frasche Rädj klookerwis jütid bait grünleeden sü mååged, deer stoont ål önj e statuuten bane, deer mönje niinj mör baitreese, än wan, dan schan jam bai en oudern feriin lasmoot wårde, wat jarnge interäse dan mafertreese schal. Dåt fin ik persöönlik ai besuners demokraatisch, ouers et as, as et as, än et wårt, sü hoowe we, uk döör e stifting, wat bål kamt, feranerd. Ouers önj e uugensteblak heewe we niinj äin Sprachrohr, än üüs iinjsist Sprachrohr as e Friisk Foriining, weer we önj e uugensteblak lasmoot san, än et Nordfriisk Instituut, weer we uk as teooterferiin lasmoot san. Also ouer da dise organisatsjoone koone we üs seelew uk bait ferdiilen foon stipe fertreese oder fertrin fäile, än dåt luket uk gåns gödj. Ouers uk deerma we en reest heewe uk önj ål da deere feriine, brüke we lasmoote, än üüs müülj as, ja, duch, dåt we irgendwann en lasmootekreeftien feriin wårde, wat uk aw seelew uugnehuuchde as da oudere frasche feriine san, sü dåt we dan uk fernünfti masnååke koone, ouer dåt we deerfoon ouertjüüged san, dåt dåt, wat we mååge, sanful as än gödj as än en möölikst briidj publikum önjspreecht än ai bloots önj latje hüsinge for en latjen kris manschne, ja, forsänj as, än deeram, ja, san we tunkboor. Wård lasmoot bait Nordfriisk Teooter e.V., www.teooter.de, än we siie enouder wider mjarne. Ik wiitj nuch ai, am wat we mjarne snååke, ouers as säid, resümee foon diling: Giilj as nuch ai deer, ouers tusäid, da mönje et uk ål ütdüünj. Än ja, dåt as en gou boose, än nuch iinjsen foole tunk tu ål da, wat deerfor sörid heewe, dåt et jarling äntlik iinjsen wider eeder sü wid as, dåt we en positiiw swåår foue, än ai sü lääs as leest iir. Adjiis, följkens, bit mjarne.